Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm One Way Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăm 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Hăm đei lah sơ̆ buăl đei tơ'bôh jơhngơ̆m hăm bơngai nai yua kơ lăp đơ̆ng rup gah 'nguaih lu sư dah ưh? Buăl hăm đêl đei tơ'bôh jơhngơ̆m lăp đon 'biơ̆ hloh hăm minh 'nu hơ'lơ̆p hơyă 'biơ̆, lăm kơplah đei ưh kơ lăp dah ưh kơ iă hăm minh 'nu hơ'lơ̆p trôk, băn ao ưh kơ rơgoh? Buăl hăm đêl đei măt lăng ưh kơ đei lăp đon hăm bơngai nhôm sŏk tôm kơ mâu, hrŭk hơbăn ao ưh kơ chu, păng akhan hloi kơ lu sư anăn ưh kơ trŏ bơngai 'lơ̆ng? Rup tơ'bôh gah 'nguaih hăm trŏ jơ̆ hơgăt wă kơ buăl pơma khan băt kơ minh 'nu kon bơngai? Dah lu bơ̆n oei đei hơgăt kơdih gah măt lăng bơ̆n lăm kơmil 'bĕnh tơdrong ưh kơ lăp đon, bơ̆n đei tơdrong gơh 'bâu roi bơngai nai ưh? Năr 'nâu, năr mă 28 khei 8, sơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Dan Betzer, kơ̆l bai: 'Nĕ 'bâu roi bơngai nai. Minh lăm dôm tơdrong yoch mă lu bơ̆n ngăl juăt kơ 'bơm, 'noh jơ̆ 'bâu roi dih băl, mă khan Kră Yang Yêsu đei bơtho kơ bơ̆n jơ̆ ưh kơ gơh 'bâu roi. Juăt 'noh, dôm tơdrong pơma đơ̆ng bơ̆n gah bơngai nai đei lăm tơdrong lăng minh pah đơ̆ng kơdih, dah yua kơ dôm tơdrong roi tơbăt ưh kơ trŏ tơpă, mă lu bơ̆n đei sơng iŏk na 'bônh dêh kơ ba truh tơdrong glăi. Đơ̆ng noh pơm kơ bơ̆n tơlĕch dôm tơdrong khan ưh kơ trŏ hăm tơdrong tơpă. Minh tơdrong mă inh đei hlôi tơ'bơ̆p jơ̆ minh tơdrong pơtih gia hơđăl. 'Nao brei mơsơ̆ inh đei tơ'bơ̆p minh 'nu bơngai mă inh đêl kơtơ̆ng đei bơngai mơnah đei pơma kơdih khan bơngai pơhrăm đơ̆ng 'Bok Krist pơma chrih. Păng bơngai mă inh đei tơ'bơ̆p pơting hăm bơngai mă inh đei kơtơ̆ng pơma truh tă kơ phara băl tơpă. Bơngai 'nâu gơh găt, pơma dơnuh hơdar rơngơp, gơh gei păng 'mêm kơ Kră Yang. Dôm tơdrong kiơ inh mơ̆ng đơ̆ng roi gah bơngai noh tơpă ưh kơ trŏ tŏ sĕt. Mă lei dôm lu tơdrong tơbăt noh pơm kơ tơdrong tơchĕng đơ̆ng inh đei ưh kơ trŏ lăp. Tơpă hơngon dêh dah inh arih đĭ chăl arih lui kơ lăm dôm tơdrong ưh kơ trŏ tơpă. Buăl hăm 'blŏk kon pơlei Israel đei yak thong huang lăm char glă 40 sơnăm, yua kơ đơ̆ng lui kơ dôm tơdrong roi tơbăt ưh kơ trŏ đơ̆ng 10 lăm 12 'nu bơngai đei wơh năm chă lăng char Kanaan? Yua kơ tơdrong yoch trŏ kơ thoi noh đơ̆ng kon bơngai pơm kơ bơ̆n ngăl 'bônh dêh kơ lui ngeh lăm dôm nơ̆r pơma kơnê̆ hloh kơ lui ngeh kơ dôm tơdrong 'lơ̆ng. Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei tơ'blŏk kơ bơ̆n lăm Philip chăl 4 trong 8 thoi âu: Ơ lu 'nhŏng oh, iĕm kơtơ̆ng bơih tơdrong noh, na iĕm athei tơchĕng tơdrong kiơ 'lơ̆ng, tơdrong kiơ tơpăt, tơdrong kiơ trŏ, tơdrong kiơ kăl, Tơdrong kiơ đe ư-ang, tơdrong kiơ hơyă, tơdrong kiơ kon bơngai lăp đon, tơdrong kiơ đe tơ'mêm băl. Rup gah 'nguaih ưh kơ trŏ jơ̆ tơdrong hơgăt wă akhan kơ minh 'nu bơngai bu. Păng nơ̆r khan đơ̆ng bơngai nai kư̆m đei ưh kơ trŏ 'blep, yua tah pơthim tơmam. Iĕm 'nĕ bâu roi đe, khan đe bơngai ưh kơ 'lơ̆ng. Dah iĕm jô̆ kơ đe bơngai ưh kơ 'lơ̆ng, kơnh 'Bok Kei-Dei kư̆m jô̆ kơ iĕm bơngai ưh kơ 'lơ̆ng mơ̆n. Mathêu chăl 7 trong 1. 'Nâu jơ̆ minh tơdrong ată gơnhĕk đơ̆ng Kră Yang bơ̆n. Tơdrong ată mă Kră Yang wă kơ đĭ đăng bơngai athei pơm kiơ̆. Păng minh tơdrong gĭt kăl dêh mă bơ̆n ưh kơ gơh kơ hiơt noh jơ̆ 'nĕ kơ pơm kơdranh hơlĕnh gah bơngai nai. Yua kơ tơdrong noh kư̆m jơ̆ pơm yoch. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang mă 'mêm kơ kon. Kon jơ̆ minh 'nu bơngai yoch. Kơdih kon kư̆m đêl đei pơ̆k huŏng lơ wơ̆t, kiơ̆ hăm lơ tơdrong, 'bĕnh tơdrong rơdu păng ưh kơ 'lơ̆ng. Kon bơnê kơ Kră Yang, yua kơ Ih đei huay kơ jô̆ yoch, păng dŏng pơklaih kon. Apinh Ih gŭm tơgŭm kon arih hăm tơdrong mơnat ăn đĕch, mă kon đei sơng iŏk đơ̆ng anih Kră Yang, wă kơ kon ưh kơ bâu roi bơngai nai. Apinh Kră Yang ăn kơ kon đei jơhngơ̆m yêm dim, wă băt kơ mơnat ăn, sơng iŏk păng 'mêm mơnat kơ bơngai nai, thoi kơdih Kră Yang đei sơng iŏk păng 'mêm mơnat kơ kon. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Đơ̆ng măt 'bôh blŭng a, păng ưh kơ lăp đon đơ̆ng kơdih kâu, pơm kơ lu bơ̆n 'bônh kơ tơlĕch khan hloi ưh kơ trŏ gah bơngai nai. Păng hmach tơpă, tơdah tơdrong 'noh pơm kơ bơngai nai ưh kơ hiôk, păng pơm kơ đon tơchĕng lu bơ̆n weh ataih đơ̆ng dôm tơdrong Kră Yang wă kơ lu bơ̆n kơnhăm truh. Dah đon tơchĕng đei pơgơ̆r yua kơ tơdrong ưh kơ lăp, bâu roi, lu bơ̆n 'net 'net hiơt kơ tơdrong tơchĕng gah dôm lu tơdrong tơpă tơpăt, trŏ kơ pơyom, păng 'bĕnh tơdrong pŭn hiôk. Tơplih yua kơ kơnhăm lăm tơdrong ưh kơ 'lơ̆ng, dah phara đơ̆ng bơngai nai, athei rơih lăng 'bôh tơdrong 'lơ̆ng rŏ đơ̆ng lu sư. Athei ăn jơhngơ̆m buăl lăng tơ dôm tơdrong 'lơ̆ng. Athei tơ'bôh Kră Yang đơ̆ng lăm kơdih chăl arih buăl đơ̆ng tơdrong tơchĕng, nơ̆r pơma, pơm tơ'bôh wă kơ bơngai nai 'bôh Kră Yang arih păng oei pơgơ̆r lăm buăl. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'meh chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma tơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơnơ̆ng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.